دا شہید آتا دھرتی آ سر مسنو، نن او کل ءِ است نا حب اٹ بخیر اٹ پانہ۔ کل آن مست کل آن مست تربت آن بروکا سنگت آتے ٹی ننتو گڑاس ہندنو کماش ارے کہ او تینا عمر نا آخری حصہ ٹی ءُ، لیکن او ننے، نمے، دا نوجوان آتے ہم شرمائفیر کہ او جدوجہد نا کسر اٹ ہمیکان ہنداڑسکان بننگ اٹی ءُ اور ننتو اوار ءُ۔ کل آن مست ای خواست کیوہ ناکو مولا بخش خان ہرا کہ شہید بالاچ نا باوہ ءِ، برے داڑے اسٹیج آ۔ اوکان پد ناکو ناصر آن خواست کیوہ کہ او برے اسٹیج آ۔ اوکان پد ناکو ناصر کہ ارے لاپتہ، دودا نا کہ ارے باوہ ءِ۔ اوکان پد ناکو میار آن ای خواست کیوہ کہ او برے، اونا مار فتح ءِ ہرا کہ ارے لاپتہ ءِ۔ داسہ ای خواست کیوہ ذاکر جان نا لمہ غان او برے اور ننا بروکا مہمان تے چادر بینفے۔ ذاکر جان نا اماں۔ تصویر مان البو۔ ملک داسہ ڈمون کتی سکول لگیتا میڈیا۔ اللہ جوڑ کر، اللہ جوڑ کر۔ آمین۔ صحیح۔ اے تئی ذمہ داری اِنت، اس ذمہ داری۔ خالق خدا، تو غفور ءُ رحیم خدا ئے، خالق۔ ذات پاک مہربان۔ مالک میں در مناوس خالق۔ میں در چیز نصیب واجدا۔ میں دعا مستلا کہ درستیں بندی آزاد۔ مالک خدا، تو درست آزاد، خالق۔ درست آزاد، دلاں وش کے پاک پروردگار۔ تو مالک، تو حق، اللہ تو اور گواتا آسمان جل دار، تو ظالم جب تکلیف۔ منتوار ناکو، شما بیا وتی جاگہ منندے، اما پروگرام ءَ دیما بران۔ مستونگ نا اخس کہ عوام داڑے موجود ءِ، ہرافتا کس اس بیگواہ ءِ، لاپتہ ءِ، تو بریرک۔ سنگتاک ارے رجسٹریشن نا اسہ مہم اس شروع کرینو کہ ہر کس لاپتہ ءِ او برے تینا بندغ نا تینے لکھفے، اوڑکہ گڑاس ڈاکومنٹس، کاغذ ضرورت ءِ، اوفتے ٹی اسہ شناختی کارڈ نا کاپیز، اسہ پاسپورٹ سائز فوٹوز۔ اگہ او بیگواہ مسنے اور نم ایف آئی آر کرینرے تو او ایف آئی آر نا اسہ کاپیز بابو، ہمو تاریخ ءِ لکھفو، داڑے سنگت آتون رجسٹریشن کرفو۔ انتئے کہ رجسٹریشن کننگ بھاز ضروری ءِ، نما مخلوق ہرا کہ بیگواہ ءِ، تاکہ مچا دنیا ءِ خبر تمے کہ دا مخلوق دا جاگہ غان دا وخت آ بیگواہ مسنے، بیگواہ کننگانے۔ درستاں چہ پیش ما وتی سنگتاں وشیت کناں کہ شہ کیچ ءَ مستونگ ءَ اتکگاں یک کاروانی ءِ شکل ءَ۔ اے سنگتانی جہد ءَ را سلام انت کہ اینچو پند ءِ برگ ءَ رند ہم دم نہ برتگ انت۔ ما کہ اے سرزمین ءِ سرا نشتگ آں، مستونگ، ما ہر وھد ءَ گندیں کہ اے سرزمین ءَ را یک لیبلے لگوک بوتگ۔ آ لیبل ملائزم ءِ لیبل انت، آ لیبل دہشت گردی ءِ لیبل انت۔ بلے اگاں ما دور ءَ بچاریں، آ اسٹوڈنٹ لیڈر، آ نودربر لیڈر ذاکر مجید انت کہ 8 جون 2009 ء گار بیگواہ کنگ بیت چہ مستونگ ء۔ و مروچی ہمے ذاکر ء مات مئے ہمے بلوچ ء جہد ء یک درورے، یک محکمیں درور، یک مضبوطیں درور کہ آ درور ء کس پروش نہ کنت۔ و ہما ذاکر ء نظریہ ء کہ ما شما مچ ایں۔ ذاکر وتی یک اسپیچ ء تہا گوشی کہ ہم آ کجام جذبہ ایں کہ منا و ترا گار و بیگواہ کنگ ء فرمائی، آ کجام جذبہ ایں کہ منا و ترا مرک فرمائی۔ آ جذبہ بلوچ راجدوستی ء جذبہ ایں۔ بوت کنت زی مستونگ ملا ازم ء نام ء، دہشت گردی ء نام ء زانگ بیت، بلے من امیت داراں، من دل ء ستک آں کہ مروچی مستونگ پدا ذاکر ء نام ء بیت، مستونگ پدا راجدوستی ء نام ء بیت۔ و ہما ذاکر ء راجدوستی نظریہ ما زورا رواں دیم پہ شالا۔ مئے گوما لہتیں گار و بیگواہ مردمانی کہول نشتگ انت۔ آیاں ما یک یک ء توار کناں کہ آ بیایاں۔ او گپ ء کناں۔ او ہما سنگتاں کہ وتی نام نہ داتا، مسنگ پرسنانی فیملیز اچ تعلق داراں، آ بیایاں وتی ناماں بدیاں۔ مئے کرا ڈاکٹر اسما منظور نندوک انت، آئی شہ دستبندی کناں کہ بیت و وتی ہما گار و بیگواہیں مردمانی حوالہ ء بدنت۔ انت نمونہ کنگ۔ کم فولڈ بکن، کم برز بکن۔ ما شاہ گنج بی بی کہ سعید احمدی فیملی اش تعلق داری، آئی شہ دستبندی کنیں کہ بیت اسٹیج سرا وتی ترانہ بکنت۔ السلام علیکم۔ دبلوکاتی بخیر اٹ پاوے کل ہم مست۔ اور کرے سعید احمد ناٹو میں پورا دا 15 دے تے اسلام آباد اٹی توسنے۔ نن کا پروندا آتاں کل ہم عرض کینے سعید احمد بازیاب کی۔ اور کرے دا یک خٹی کستن اور ہم پیش سبق کنا در توسنے امیر اسلام آباد اٹی۔ دا کل دا سکار اسلام آباد، دا کل لاپتہ تے کرے، نن کرے بخیر خوانا کل تا خوانے۔ داسا نن کرے سعید احمد کرے، دا لاپتہ تے کرے، ننا ورد خوانے۔ دا کتنے سعید احمد کی دعا خوانا اور ذاکر مجید دا تو حسین دا نن خوانے۔ اور ایلو دا پلے تے پر دا کل نن خوانے۔ نن کرے دا حکومت آنو معافی خوانے، ننا کرے سعید احمد ننا بلہ وایتے۔ دانا لمہ نا توارے بنی، دانا ایڑ تا توارے بنی، دانا ایلم تا توارے بنی۔ نن کرے اوڑکن باز ظاہر کرے، نن باز نن اوڑکن فریاد کینے۔ بس نن کوشش کینے سعید احمد ای کرے بازیاب کی اور کل لاپتہ تے بازیاب کی اور خاص سعید احمد کی دعا خواہ پنا کل کی دعا اور تمام مستونگ والا کل کی دعا خوانے۔ مہربانی۔ نعرہ بلوچستان، نعرہ، نعرہ، نعرہ بلوچ۔ سنگتاک، ہندن کہ نمے خبر ء وخت ء کمی ء، تو ہندا خاطران نن پہ کس شاید ٹائم تننگ کپن۔ اینو ندا مجلس و دیوان اٹی صرف اور صرف ہمو بندغ آتے ہیت کننگ نا موقع ملو، ہرافتا فیملی آن کس اس بیگواہ ء۔ نن نمے آن مالو آن معذرت کینہ کہ نن اگہ کس ٹائم تننگ کتون تو است ٹی کپیرے۔ داسہ ای توار کننگ خواہوہ لاپتہ ایلو پین نا ٹارچر سیل آتیٹی کرے اذیت برداشت کننگ اٹی ءِ۔ رحیم الدین نا ایڑ۔ رحیم الدین نا ایڑ اگہ نن تو ساڑی ءِ تو برے اسٹیج آ، تینا خیالات آتا اظہار ءِ کے۔ السلام علیکم، میرا نام حاکمین ہے۔ میرے بھائی رحم الدین کو 26 اگست 2016 کو رات کے 2 بجے ہمارے گھر سے لاپتہ کیا گیا تھا، جو کہ اور بھی لڑکوں کو لاپتہ کیا تھا۔ جو کہ اور بھی لڑکوں کو لاپتہ کیا تھا۔ پھر ہمارے گھر کے سربراہان جب ایف سی والوں کے پاس گئے تو ان لوگوں نے بتایا کہ ہم انہیں کچھ ہی دنوں کے اندر بازیاب کریں گے، مگر جو لڑکے میرے بھائی کے ساتھ اٹھائے گئے تھے، ان کو بازیاب کیا تھا، لیکن میرے بھائی کو ابھی تک بازیاب نہیں کیا۔ میرے بھائی کو بار بار چھوڑ دینے کی تسلی دیتے رہے، مگر ابھی تک میرے بھائی کو بازیاب نہیں کیا۔ پھر ہم جج کے پاس گئے تھے، وہاں پر اس نے بھی کہا تھا کہ 6 ہفتے کے اندر اندر رحم الدین کو بازیاب کیا جائے گا۔ 6 ہفتے تو دور کی بات ہے، ابھی 8 سال کمپلیٹ ہو رہے ہیں، میرے بھائی کو ابھی تک بازیاب نہیں کیا ہے۔ یہ عدالت ہے؟ یہ کوئی عدالت ہے جو 6 سال، 6 مہینے کے نام، 6 ہفتے کے نام لیتا ہے اور 8 سال کمپلیٹ ہوتا ہے، ابھی تک بازیاب نہیں کرتا ہے؟ ایسی حکومت کو ہم نہیں مانتے ہیں۔ اگر یہ حکومت ہے تو بالکل نہیں مانیں گے ہم۔ آپ لوگوں کو پتہ نہیں، میرے گھر کے حالات بہت زیادہ خراب ہے۔ میری ابو کی طبیعت خراب ہے، میری امی کی بھی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ میں خاران سے یہاں پر ایک اکیلی لڑکی آئی ہوں، تھوڑی سی تو ترس کھاؤ ہم لوگوں پر۔ ترس تو نہیں آتا ہے، لیکن پھر بھی میں یہ بات کہہ رہی ہوں، شاید کسی نہ کسی کے دل میں تھوڑی سی میری بات لگ جائے۔ ہم یہاں پر یوں روڈوں پہ آ کے ذلیل ہو کے بیٹھتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو کیا فرق پڑتا ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں کی بچیاں تو ایسی نہیں ہیں ہمارے جیسے۔ ہمارے بھائیوں کو بازیاب کرو، یہ ظلم ابھی ہم برداشت نہیں کریں گے۔ بہت ہو گیا آپ لوگوں کی ظلم، بہت ہو گئی آپ لوگوں کی یہ، ہم برداشت ہمیں ڈر لگتا ہے کہ ہمیں، ہمارے بھائیوں کو بالاچ کی طرح آپ لوگ نہ ماریں۔ جیسے ہی ہمارے بھائیوں کو اٹھا کر لے گئے تھے زندہ، ہمیں ہمارے بھائیاں زندہ چاہیے، نہ کہ مردہ چاہیے۔ جیسے آپ لوگوں نے بالاچ کو زندہ لے کر گئے تھے، لیکن پھر اس کی لاش آ گئی اس کے گھر۔ لیکن ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمارے بھائیوں کی بھی لاش آئے۔ جیسے ہمارے بھائیوں کو زندہ لے کر گئے ہو، ویسے ہی ہمارے بھائیوں کو زندہ لاؤ۔ جب آپ لوگوں کی بیٹیاں ایسے روڈ میں بیٹھیں گی نا، تبھی آپ لوگوں کو پتا چلے گا۔ جیسے ہم لوگ یہاں پر ذلیل ہو کے آتے ہیں، یوں روڈوں پہ بیٹھے ہیں، یوں مردوں کے سامنے باتیں کر رہے ہیں، یوں غیر لوگوں کے سامنے باتیں کر رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو یہی بددعا دیتی ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کی بیٹیوں کو ایسے ذلیل کر دے۔ مستونگ نا مستونگ نا غیرت مند انگا عوام، ہندو کہ نمے خبر ءِ، اینو مخلوق ءِ بیگواہ کننگ، مخلوق ءِ فیک انکاؤنٹر آتے ٹی شہید کننگ، صرف اسہ ایریا، اسہ شہر اسے نا مسئلہ افک، بلکہ دا پورا بلوچستان نا مسئلہ ءِ۔ نما جند انا دھرتی مستونگ آن کہ ارے، کئی شہید آک ودی مسنو۔ مستونگ بلوچستان نا تاریخ ٹی اسہ حیثیت و اہمیت اس تخک، لیکن دا منہ وخت ءِ نن خننگ ٹی اُن کہ مستونگ نا عوام خاموش ءِ، مستونگ نا عوام بلوچستان نا ہرا درد آکو، دکھ آکو، اوفتان کہ ارے بے سما ءِ۔ ای نمے آن خواست کیوہ کہ داسہ چپ مروئی اف ننے۔ اینو اگہ نی کنا کہنگ آ چپ اُس تو پگہ نا کہنگ آ ہم کل چپ مرور۔ اگہ اینو کنکہ ہیت کروس تو پگہ نے کہ ہیت مرو۔ داسہ باز مس ہندن کہ دا ایڑ تا فریاد آتے، دا ایڑ تا ہوغنگ آتے نم خنرے کہ 8، 8، 10، 10 سال آن دافتا ایلم بیگواہ ءُ، دافتا اراتے ٹی نرینہ افک، دا ہرا ذلت اٹ تینا زندگی ءِ گدریفنگ ٹی ءُ، اوفتان ای و نی شاید بے سما اُن، لیکن دا ایڑ تا انت گدرینگنگ ٹی ءِ، او اوفتے خبر ءِ، اللہ ءِ خبر ءِ۔ داسہ ای قاری محمد اسحاق نا ارائی ءِ توار کیوہ، قاری محمد اسحاق کہ ارے اسہ وار مست لاپتہ مس، اودے دریر، ٹارچر کریر، لیکن یلہ کریر تہ۔ داسہ 2 تو مریک، اودے کہ ارے پدا اغوا کرینو دا ظالم آک، تو اونا ارائی نما مونا ہیت کننگ خواہک۔ او ایلم کنا درینو تا مستمع آوان درے تا سال سکین داسا درے تا اللہ نا تو مریک تا نن تنے آ تو سنون نن کنے فرزانے ہم بے وارث سن کنا ایلم شہید پن نن کستم والا کوپا نن تنے آ تو سنا وارث آتے ہم ایلم کس کنے ہیل کروکو پک، یا ایلم، نن کنے بے گناہ، نن درے ایلم کنا درے تو مستمع نن چو خندوس جین کن، داسا حق نائی درے تو اسکول نا داہان درے تو ایلم، ننے تو نچو سنا خبر اندوکا، نن انتظار ٹی اسنا نا ٹیم برے، دا حق نا حق نائی درے تو ایلم، انت وجہ سیان۔ او دا مدرسہ نا پیشنا مسکہ، اسکول نا ٹیچر اسکہ، پین ہچو داڑو انت سلتوکہ، انت وجہ سیان درے تا خبر افک۔ او دا ہچو انت قصور سوال لوکا، دا سا انت خبر وجہ سے انت سے درے تے۔ او چنکو چنکو چناؤ دا، او 5 سال نا چنکا مسیٹ تے، 17، 18 سال نا بلا مسیٹ تے، چنکو چنکو انویسا، کس خیال کروکو تے افک۔ ہنو من تو سنو۔ ننا ایلم شہید، ننا ایلم، بلا ایلم شہید مسا، کس ننے سنبھالوکو پا۔ ہنو تو سنو نا ورساتے ہم با۔ او ایلم دا سن نے ارنارا۔ انت وجہ سے نو دی درینو۔ حق نا حق تو نا درینو تا۔ خبر اف انت وجہ سے بے قصور درینو تا۔ ہاں، دا مسا چونکا چونکا چناکو۔ ننا خبر اف کہ او دے مر کنی پہ نمر تینتا۔ انت وجہ سے نو دے درینو۔ ننے کس سنبھالوکو پا۔ اب کل ایلم کو ننے انت سنبھالی، کنے پاگا کس کس سنبھالی پاگ۔ ننا ایلم سموس کا کئی۔ ایلم انت وجہ، ننا ایلم، ننا کنا ایلم ننا تھرے رکھ۔ ای ضعیف عورت، ای ضعیف عورت ایلم، اکنا ننا تھرے نو تھرے ننا نچو ننو انت سنتنو۔ ایلم اکنا دا مسترا ورا سالس دریتا، سالس نیا مدینہ تو استا دا سوال لگا تو مریک۔ او دا سب اسکول اندر تا، اے وقت ان کرے وانا تا اندر تا، دا سا خبر اف کہ انت وجہ سے اندر تو ریچو ایلم، اندو کہ نمے خبر دا بلوچستان ٹی ہر ارانا مسئلہ جوڑ مسنے کہ ننا مخلوق ء بیگواہ کننگ ٹی ء، بغیر گرے ثبوت آن اوفتے، بغیر جرم آن اوفتے دیرہ، ویرانہ غاتے ٹی خلیرہ، اوفتا گرے جسم آتے ٹی ہشت ہشت دہ دہ سم خلیرہ، بٹرہ تہ، اور ولدا پارہ کہ نن اسہ مقابلہ سے ٹی دافتے خلکنن۔ ای اوفتے ہندا پاننگ خواہوہ کہ مستونگ نا، بلوچستان نا مش تے ٹی مقابلہ کروکو بھاز ء، اگہ نے غیرت ارے، نما اوفتے مقابلہ کرک۔ نی عام انگا عوام ء خلیسہ، اوفتا لاش ء بٹسہ، دا نے کہ شرم ئنا مقام اسے۔ نی تینا توفک نا زور ء اسہ ہمونو بندغ اسے آ شان ایتسہ کہ ہمونا دوک پدان تفوکو، ہمونا خن تا شش تو ء پٹی تفوک ء، ہمو دے ئنا روشنائی ء خنتنے۔ نی ہموفتا زوراکی ء شان ایتسہ، ہراتم نرینہ غاتون مون تمس، اوڑے نی تینا توفک آتے بٹسہ۔ نا پتلون آک داسکان بنگلہ دیش اٹی تخوکو، نا ہتھیار داسکان بنگلہ دیش اٹ تخوک ء۔ اوڑے ای نے خنپرہ، اوڑے نا زوراکی ء خنپرہ۔ نی کہ ارے کشکول ء دوٹی ہرفینس، اسہ دے رمس امریکہ غا، اسہ دے رمس دبئی آ، اسہ دے رمس سعودی عرب آ۔ اوڑے کاس مخلوق نا نتا تمسہ کہ کنے 4 روپئی ایتو۔ نی ننے آ زوراکی ہندا خاطران نشان ایتنگ اٹی اس کہ نن شاید خاموش ان، نن اینو چپ ان، نن کہ ارے مر ہرنگ اٹی ان۔ ہندا خاطران کہ ارے نی ننا مخلوق ء خلیسہ، ننا لاش آتے ویرانہ غاتے ٹی بٹسہ۔ ننا ہمو نوجوان آک، اسہ لمہ باوہ غان ہرف کہ نی اسہ چنا سے امر داخس ویب سے بھلن کیسہ، امر ہرا مشکل اٹ کہ ارے بلوچستان نا غربت اٹ نی اودے خوانفسہ، اور ہمو نوجوان ء کہ ارے نی بے دردی اٹ دیسہ، شہید کیسہ۔ نن تو مستونگ آن اسہ پین جوان اس، شاہ فہد، ہرا کہ ارے کئی سال لاپتہ ء، اونا ایڑ نن تو نازیہ داڑے موجود ء۔ نن اونا ایڑان، نن تینا ایڑان خواست کینہ کہ برے نما مونا تینا خیالات آتا اظہار ء کے۔ شاہ فہد نا ایڑ نازیہ۔ السلام علیکم، منی نام نادیہ بلوچ، من شہ خاران ء تعلق داری، من شاہ فہد بلوچ ء گوارن۔ 16 مارچ 2022 ء سی ٹی ڈی ء شپ ء 2 بجہ اتکگ، مئے گس ء چاپاش جت، منی براساش برت، مئے گس ء گن مچانش جت، پیسہ اش دزت، ٹیبلیٹ، ٹیلیفون، مچ چیزانش زرت و توپکارش داشت بہ منی براسا۔ ہفتمی روچا ایف سی والا آتا، شش موبائل ات دے۔ من گوں منی براسار موبائل نے، آیا حافظ القرآن بوتا۔ آئرا نہ گو پارٹی تعلق بوتا، نہ ہی سیاست کرتا۔ شش موبائل ار نہ دا من شہیدی کنی نے۔ ششی ساری منی دیگہ یک براسے مسترینے، نام انت غلام فرید۔ 3 سال آئرا ایف سی والا ء لاپتہ کرتت۔ پدا آئرا بازیاب اش کو، آئی چپ دماغ خراب ات۔ آئرا سزا اش داتت۔ تنی اختی ء جوان نے۔ دوم براس پکار و روزگاری ء درائیں، سی ٹی ڈی ایجنسی آئین پدا گونی۔ ہر ٹیم مئے گسا چھاپا جنگائیں۔ ہمر موبائل ء تو دھمکی دئیگ ء۔ پہ خدا ء بچار، پہ قرآن ء بچار، ہرچی کہ بندین ء لاپتہ انت، گوں مئے براساں بازیاب کن ات۔ بس کن بلوچانی سر ء ظلم ء۔ فلسطین ء سر ء کافر ظلم کنگ ء انت۔ افسوس ء گپ ہمیش کہ مسلمانانی سر ء مسلمان ظلم کن انت۔ ظلم شے وجہ کن انت کہ بچے ما یک بلوچ قوم ان، یک راج ان، شمے وجہ پاکستان ء ایف سی، سی ٹی ڈی ایجنسی سیاسی بنیاد امر نشانگ کا، شگسا کائن سی ٹی ڈی لاپتہ ء کا، پدا دروگ ء مقابلہ ء جنت و شہید اش کا۔ بلوچستان، بلوچستان۔ اللہ پاکستان ءَ تباہ و برباد کنت کہ مئے ماس گوار چو در پدر اَنت کہ روڈانی سرا یا۔ اللہ پاکستان ءِ پنجکانی، ایف سی والانی زال پولا میور در پدر بیا۔ خود سرا مبی، خود سمایا مبیان۔ اللہ مئے کانش گر کورش کا۔ پاکستان ءَ اللہ تباہ و برباد کا۔ سنگتاک اسہ وار پدا دا ضروری اعلان بمبو کہ اگاں نما بندغ اس کس اس بیگواہ اے تو نم بابو اونا پنے، اونا ڈاکومنٹس، دستاویزات آتے جمع کبو داڑے تاکہ نن رجسٹر کینتے۔ ہندن کہ نمے خبر اے دا اسہ قانونی ءُ پہلو سے کہ ننے تینا بندغ آتا، تینا بیگواہ بندغ آتا رجسٹریشن ضرور کرفوئی اے تاکہ نن تو ہمو ڈیٹا مرے، نن پگہ اگہ عدالت اسے ٹی، چاہے دا ملک انا یا پیشن نا ملک اسا، تاکہ نن ہمو عدالت ٹی ہمو ڈیٹا ءِ پیش کننگ کین کہ ننا صرف 50 یا 100 نہ، ننا ہزار آتا حساب اٹ مخلوق کیڑے بیگواہ ءِ۔ سنگت آک داسہ ای خواست کیوہ تربت آن تینا ہمو سنگت آک کہ ہرا داخہ دے سفر اٹی او، داخہ دے تربت اٹی شہید فدا چوک آ توسر اور اینو مستونگ نا دا دلیر آتا سرزمین آ تینا قدم ءِ تخار۔ نن کہ ارے خواست کینہ وسیم سفر آن کہ او برے تینا خیالات آتا اظہار ءِ کے۔ کل آن چہ پیش من بلوچستان ءِ ہمو بہادریں سپوت بلوچ شہدا آرا سور سلام پیش کناں کہ آہاں پہ وتی قومی تشخص و بقا ءِ خاطرا ایشی سر ندر کتا، سر دات ءِ بلے سرزمین ندات۔ اور ہما جہدکار کہ مرچی گوں سامراجی طاقتا برسر پیکارا، نبرد آزما آں، بلا مبالغہ جدوجہد کنگا آں، آہانی اے قربانی آرا من سور سلام پیش کناں۔ مرچی باز جوانیں گپے، باز وشی بوگائے کہ مستونگ ءِ سرزمین ءِ سرا ای کچا منی بلوچستان، منی بلوچ راج در کپتا۔ منی براسا، ای جنگ بلوچ بقا ءِ جنگ ءِ، ای جنگ بلوچستان ءِ بلوچ زاگانی زندہ دارگ ءِ بوگ ءِ جنگ ءِ۔ ای جنگ ءِ توکا شمارا کل بلوچ آرا گوں وتی مالا، گوں وتی جانا حاضر بوگی ءِ، اوار بوگی ءِ اور ای جنگا دیما برگی ءِ۔ اگاں ای جنگا ما شما ہر قسما وتارا دور بداراں و ہر قسما اگاں ما وتا پشتا بداراں، ای جنگ منا ترا گیتے اور منی تئی گیشتر نوجوان چو بالاچ ءِ وڑا اور ای مستونگ ہما سرزمین ءِ، مستونگ شہید ثنا ءِ اور آ دگہ کل ءِ، ڈاکٹر منان ءِ، ڈاکٹر اشرف ءِ سرزمین ءِ، ای سرزمین ءِ سرا منی بہادریں سپوتاناں وتی ہون آرا ریتکا اور ای تناوریں درچک آرا آبیاری کتا۔ سنگتاں، ای شہید بالاچ ءِ واقعہ ءَ چہ دوبارہ ای جدوجہد آرا، دوبارہ ای جنز آرا بندات بوتا، بلکہ ای جنز 1948 آ بگر تاکہ جاری ءِ، بلے ای مختلف شکل و صورتانی سرا واقعہ تئی سرا دنتا، بلے نوں بلوچ قوما، بلوچ راجا ما ای فیصلہ کتا، جب تک سی ٹی ڈی وتی بدمعاشی یلہ نکنا، جب تک بلوچستان ءِ توکا پاکستانی پیراملٹری، آئی خفیہ ایجنسی، آئی ایف سی وتی بدمعاشی یلہ نکنا اور جب تک بلوچستان ءِ مسنگ پرسن ءِ آخری بازیابی آ تک مئے ای جدوجہد جاری ءِ، ای دھرنا ءِ نہ ءِ، ای نوں تحریک ءِ شکل اختیار کتا۔ اور ای تحریک آرا بلوچستان ءِ کنڈ کنڈا، بلوچستان ءِ ہر دری و کوچہ و دیہات آرا پھیلائینگ ءِ ضرورت ءِ اور کل بلوچاں گوں اے تحریک ءَ را ہمگرنچ بوگ ءِ ضرورت اِنت۔ بلوچ ءَ را تقسیم کنگ ءِ، رنگ برنگی جھنڈا آنی پشت ءَ تقسیم کنگ ءِ بازیں سازش بوتگ اَنت، بلے یک رنگی ءَ را، بلے یک دروشمی ءَ را بلوچ ءَ را گپتا، بلوچ ءَ را تقسیم کتا اور بلوچ ءِ بقا کہ ہستے، اب بلوچ قومی بیرک ءِ چیرا اِنت اور بلوچ ءَ را قومی بیرک ءِ چیرا متحد بوگی اِنت۔ ما باز منتوار ایں شمئے کل براتانی کہ شما بازیں وقتی کشتا ادا اتکگے اور نشتگے اور انشاءاللہ اے مچیا، اے مہر ءُ دوستیا، اے وفاہا ما شما دیما براں۔ ما ساتھ ساتھ گونی مارچ ءِ ہمراہیا وتی گار ءُ بیگواہیں مردمانی ڈیٹا ہم کلیکٹ کنگا ایں۔ چہ کیچا ما اے بندات کتا، پنجگورا، گریشا، نال، خضدار، سوراب اور منگوچرا، مرچی اگاں کسی ءِ مہلوک ءِ مردمے گارے، وتی مردمانی کیسا دیما بیارے۔ اے ڈیتھ اسکواڈانی لوگ ءِ دپ ءَ روگ، اے جعلی میر و معتبر کہ ہما سامراج ءَ داشتگیں، نہ آنی کرا روگا چہ بہتر ہمشے کہ ما گوں جوان مردیا وتی مہلوک ءَ را وتی مردمانی پچ گرگ ءِ واسطہ ریکویسٹ مکناں، بلکہ ہمے دابا بلوچستان ءِ ہما شہر و کوچہ و دیہاتانی سرا بجنزاں۔ ما شمئے منتوار آں کہ شما ہمے قسما، ہمے دابا اے تحریک ءَ دیما برے۔ یہ بازی خون کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، تم کتنے بالاچ مارو گے، ہر گھر سے بالاچ نکلے گا، ہر گھر سے بالاچ نکلے گا۔ منتوار آں شمئے۔ سنگتاک، نن تو گڑاس ہندنو داڑے خاندان اریر، فیملی اریر کہ اوفتا بندغاک بیگواہ او، لیکن او ہیت کننگ کپسہ۔ دا اف کہ اوفتے ہیت کننگ بفک یا اوفتے اردو بفک یا اوفتے تینا لمہ بولی براہوئی بفک، لیکن او ہندن جذباتی او، او ہندن درد خنانو کہ او مخلوق نا مونا بننگ کپسہ۔ نن ہراتم تینا بندغ آتا سوچن ننا کہ ارے جسم کہ ارے لڑزنگ شروع کیک تو نن ہیت کننگ کپن۔ ہندنو خاندان عبدالفتاح بلوچ، ولد رسول بخش اسپنجی مستونگ آن بیگواہ مسنے اور 9 سال مننگ ءِ تہ اونا فیملی دا دھرنا ٹی، دا احتجاج ٹی موجود ءِ۔ ایلو شہید اعجاز جان نا لمہ پارے کہ ای بریوہ، لیکن اونا طبیعت خراب مس تو بننگ کتو۔ اوڑکن نم کل سنگت آک دعا کیرے۔ داسہ نن تو اسہ چنکو ایلم اس ارے، عارف بن عارف بلوچ، اونا والد صاحب ذاکر بلوچ ءِ 8 سال مریک کہ بیگواہ ءِ، او میرا ہیت کننگ خواہک نما مونا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلا مستی تینا ایلم آک، مستونگ نا باوہ غاک، ایلم، نما شکریہ ادا کیون، نم ننے عزت تسرے، نم نن تو ساتھ مسرے۔ داسہ نم انو چاہتا ننا زی آ اسہ ظلم و ستم اسے ننا زی آ بسنے، ننا زی آ اسہ طوفان اس بسنے۔ ننا ہزار تا بلوچ، ننا ہزار تا ایلم لاپتہ مسنو۔ ننا لمہ غاتے روڈ آتا زی آ رسنے، ہندا پاکستان نا ریاست۔ ہندا پاکستان نا ادارہ، سی ٹی ڈی، ایف سی، آرمی، پولیس، نیوی، باز کرینے دا ننا قافلہ نا سلفنگ کے، باز کرینے دا ننا لانگ مارچ نا سلفنگ کے، لیکن دا تو ہچ متنے۔ انشاءاللہ ننا دا قافلہ اسلام آباد اسکا بھی ہنو، کوئٹہ اسکا بھی ہنو، تینا جہد جاری کرو، تینا بلوچی گری نشان ترو۔ مستونگ نا بندغ آتان گزارش کیوئی، پرین تینا ہمو لاپتہ انگا بندغ آکو ہموفتے کہ ہیت کیر، ہموفتے کہ پیش دمیر تینا اُراتان، ہموفتے کہ تینا اُراتان پیش دمیر۔ اسلام آباد نہ بلکہ نمے پاکستان ہرا کنڈ اسکا ہنوئی تنوئی نمے بروئی اے۔ کیا بابا ذاکر اسماعیل 2013 لاپتہ مسنے، ہچ کننگ کتنن۔ ننا پین ہچ اس افک، نن تو پین گنجائش اس افک، نن بس تینا جہد ءِ کینہ۔ کامریڈ جوڑ مبو، تینا حق ءِ ہر ہموڑا خوابو، نما حق ءِ پننگ اٹی ءِ۔ تینا حق ءِ ہموڑا خوابو کہ نما ایلم لمہ غاتے ادے روڈ نا زی آ سلفک۔ ہمو تینا حق ءِ خوابو کہ نما ایلم لمہ غاک اینو واو کار کینہ، ہندا تینا ایلم تے کہ تینا باوہ غاتے کہ خدا نا نمے دروئی ساتھ مبو، نن تو جوڑ مبو، کامریڈ جوڑ مبو۔ شکریہ۔ مستونگ نا مخلوق نا اسہ وار پدا است نا حب اٹ نن منتواری ادا کینہ کہ او ننا مکران آن بروکا مہمان تا بخیر اٹ بسر اور دافتے عزت شرف بشکار۔ شال والا سنگت آتان گزارش ءِ، بریر تینا بس آتے سوار مریرک اور ہرا کہ لانگ مارچ نا انتظامیہ ءِ، او گاڑی تے تبو۔ نن دا محفل ءِ انداڑے برخاست کننگ اٹی اُن۔ اسہ وار پدا نما منتواری۔ مارچ والا، لانگ مارچ والا ہرچی کہ سنگت ہستاں، وتی گاڑی آنا دیما بیارے، وتی مردمانا مار کجا کہ ہستاں بیایا۔ ادا چلو زندگی دھرنا ہلاس بوتا۔